مئی، جون، جولائی، اے ترائے مہینے ٻہوں زیادہ اہم ہن۔ تساں اپݨے ترائے مہینے اپݨی ذات واسطے، اپݨے مستقبل واسطے انویسٹ کر ݙیو۔ کتھ اچ انویسٹ کرو؟ لرننگ اچ، سکلز اچ، سٹڈی اچ، کہ دنیا کیڑھی طرف ویندی پئی ہے، لوگ زیادہ پیسہ کیڑھے ذرائع نال کماندن، اساں کیویں اپݨے مالی معاملات چوں ٻاہروں نکل سڳدے ہیں۔ ایندے واسطے ضروری ہے کہ تساں اپݨے ترائے مہینے، مئی، جون، جولائی، انویسٹ کرو، اور کوئی ہک سکل، کوئی ہک پلیٹ فارم، اے پہلے فیصلہ کر گھنو کہ آیا تساں فیس بک ایڈ سکھدے وے، گوگل ایڈ سکھدے وے، کنٹینٹ رائٹنگ سکھدے وے، ورڈ پریس سکھدے وے، ویب ڈیولپمنٹ سکھدے وے، شاپیفائی سکھدے وے، اور انہاں نال تساں کیا کرݨا ہے؟ فری لانسنگ۔ اگر فری لانسنگ کرݨا ہے تاں اپ ورک تے کرݨی ہے، یا لنکڈن تے کرݨی ہے، یا فائیور تے کرݨی ہے۔ ہک پلیٹ فارم، ہک سکل، ہک پلیٹ فارم، ون بائی ون آلا فارمولا اساں اپلائی کرݨا ہے۔ ایندے کنے زیادہ نہیں وڑنا، نہ ݙو سکل سکھݨے، نہ ݙو پلیٹ فارم تے وڑنا ہے۔ او بعد دی ڳالھ ہے، بندہ زیادہ کرے، تھوڑا کرے، لیکن حالی ہک پلیٹ فارم، ہک سکل، ایکوں سکھو تے اڳوں ودھو۔ اچھا، لازمی نہیں میݙے کنے سکھو، یوٹیوب توں سکھ سڳدے ہو، لیکن میں یوٹیوب ریکمینڈ نہیں کریندا۔ یوٹیوب کوں چھوڑ کے تساں کہیں وی قریبی اکیڈمی، قریبی انسٹیٹیوٹ توں سکھ سڳدے ہو۔ صرف اتنا شیور کرݨا ہے کہ آیا جیڑھی سکل تساں سکھدے پئے وے، او خود ایندے اچ کم کریندے یا نہیں کریندے۔ ݙوجھی ڳالھ، جتھوں تساں فری لانسنگ سکھدے پئے وے کہ آیا او بندہ فائیور تے کم کریندے، نہیں کریندا، اپ ورک تے کم کریندے، نہیں کریندا، لنکڈن تے کم کریندے، نہیں کریندا۔ شاپیفائی دا سٹور لانچ کرݨے کہ آیا او بندے کنے سپلائر ہن یا نہ، او انٹرنیشنل ورک کریندے یا لوکل کریندے۔ اے ساریاں چیزاں ݙیکھ کے ولا فیصلہ کرݨا ہے۔ تکا نہیں مارݨا کہ اے با کریسوں، اگر اے چل پیا ٹھیک، نہ تے اے با کریسوں۔ لیکن لیڈیز واسطے اے کہ جنہیں دی گریجویشن ہے، ماسٹر ہے، او صرف ہک شے سکھن، کنٹینٹ رائٹنگ۔ APA فارمیٹ ہے، MLA فارمیٹ ہے، ڈفرنٹ فارمیٹ ہن، ایسے رائٹنگ کرݨی ہوندی ہے، آرٹیکل لکھݨے ہوندے ہن، ریسرچ کرݨی ہوندی ہے، پیپر پروف ریڈنگ کرݨی ہوندی ہے۔ او ایں شے تے تھوڑا گرپ کرن، گرپ کرݨ دے بعد او فائیور تے کم کرن، صرف فائیور تے کم کرن۔ یقین کرو، تساں 1500، 2000 ڈالر آرام نال گھر بیٹھے کما گھنسو۔ تے سکول اچ تساں دھکے کھاسو، 5000، 6000، 8000، 10000، یا حد مریسو تے 20000۔ ایندے کنے اتے کائے نہیں۔ تے میݙا مشورہ ہے، مئی، جون، جولائی، اے ویسٹ نہ کرو۔ اے ترائے مہینے انویسٹ کر ݙیو۔ اگست دے وچ انشاءاللہ تہاکوں ٻہوں اچھا رزلٹ ملسی۔ اگر تساں آہدے وے کہ تہاݙا اگست سکھی ہووے، تے پچھے اے ترائے مہینے گرمی والے تہاکوں اپݨے آپ کوں گرم کرݨا پوسی، جوش اچ کرݨا پوسی، محنت کرݨی پوسی، پسینہ وہاوݨا پوسی۔ اگست اچ ولا تہاکوں ٹھڈی ہوا لڳسی۔ اگر اے ترائے مہینے تساں ضائع کر ݙیسو، ولا اگست اچ ایویں تنگ ہوسو جیویں ہݨ تنگ ہوئے۔ تیاری کرو، مئی، جون، جولائی، اور ایندا فائدہ چاؤ۔ جیڑھے میݙے، کیا تھن، جیڑھے ساݙے محبوب ہن، جیڑھے ساݙے نال کم کرݨا چاہندن یا ساݙے کنے پڑھݨا چاہندن، یا کجھ ایسے لوگ ہوسن، ہݨ ݙیکھݨ والے چوں 5، 10 ایسے ہوسن جیڑھے ساݙے توں مطمئن ہن، تاں انہیں واسطے اے کہ تہاݙے واسطے ترائے آپشن ہن۔ ڈیرہ غازی خان ساݙا سینٹر ہے، اتھوں تساں کر سڳدے وے۔ آن لائن کرݨا چاہو تاں آن لائن کر سڳدے وے، بشرطیکہ تہاݙے کنے اچھا انٹرنیٹ، اچھا لیپ ٹاپ اور اچھے طریقے نال تہاکوں استعمال کرݨا آندا ہووے، ولا آن لائن ہی کر سڳدے وے۔ تریجھا، اسلام آباد حاضر ہے، اسلام آباد ہی آ سڳدے وے۔ اگر تہاݙا بجٹ صحیح ہے اور تساں اپݨے حالات مینج کر سڳدے وے تاں اسلام آباد تہاݙے واسطے بہترین آپشن ہے۔ اگر بجٹ نارمل ہے اور تساں آہدے وے تنگ نہ تھیوں، لیکن ساݙا مقصد حاصل تھی ونڄے، ڈیرہ غازی خان تہاݙے واسطے بیسٹ ہے۔ اگر تساں ایکٹیو ہیوے، سمارٹ ہیوے اور لیپ ٹاپ نال ہی فرینڈلی ہیوے، انٹرنیٹ اچھے طریقے نال استعمال کر سڳدے وے، ولا تساں آن لائن کرو، آن لائن تساں 100 فیصد فائدہ چا سڳدے وے۔ اے میݙی طرفوں تہاݙے کنے آپشن ہن۔ اوندے کنے علاوہ اپݨے ارد گرد ݙیکھو، کوئی ایمیزون دا ورک کرویندا پئے، کوئی شاپیفائی دا کرویندا پئے، کوئی کنٹینٹ رائٹنگ تے کرویندا پئے، اتھاں ونڄ کے جسٹ ہک تسلی کر گھنو کہ آیا اے صحیح کم کرویندا پئے یا کائنا۔ اگر دل مطمئن تھیندے تے پچھے اتھوں کر گھنو، لیکن کر گھنو، کرݨا ضروری ہے۔ اگر میں ݙسیندا بیٹھاں، اے نہیں سوچݨا کہ آیا امتیاز سیف اللہ ڳالھ ݙسیندا بیٹھے، لہٰذا ایندی ڳالھ نہیں منݨی۔ آہاں، آہاں۔ تساں اے ݙیکھو کہ ایں ڳالھ دے وچ وزن کتنا ہے اور اے تہاݙے واسطے مفید کتنا ہے، آوݨ والے وقت واسطے اے کیا اہمیت رکھیندی ہے، اوکوں ݙیکھ کے فیصلہ کرو۔ اے امتیاز سیف اللہ دی ڳالھ ہے، ایکوں ݙیکھ کے فیصلہ نہیں کرݨا۔ بارش تھیندی پئی ہے، اللہ تعالیٰ دی رحمت ہے، اور سبحان اللہ، کیا نظارے ہن۔ دعا کیتی کرو، اللہ پاک ہر کہیں کوں اپݨی حفظ و امان وچ رکھے۔ سلامت رہو۔